Otavalo informa. Hatun Mama Kamachi, Código de Organización Territorial, Autonomía y Descentralización, COOTADpi rimakukta paktachinamantami municipio ukupi llankak mashikunaka rikuchishpa yachachishpa shamunakurka. Kay yachakuyka karkami actualización de impuestos municipales, imakunamantallami kullkita municipio ukupi kunamanta. Kaypika 30 yachakukkuna karka: dirección financiera, ventanilla única, informática, jurídica, shinallata avalúos y catastros ukumantapash. Concejal tiyakuna, concejal tiyukuna, shinallata pakta karka paykunapash pakta pakta yachakunkapa kay uchilla kamachikunata manara wiñachishpallata. Este taller traerá el beneficio a la ciudadanía de que los impuestos van a ser aplicados adecuadamente, ¿sí? Y en base al cumplimiento de la normativa vigente. Este taller ha sido ejecutado gracias a la predisposición del señor alcalde Mario Conejo de siempre mantener actualizados los conocimientos de los funcionarios y sobre todo que el accionar municipal en todos los ámbitos esté enmarcado siempre en la ley. 179 Mama Kamachipi rimakukta paktachishpa ñukanchipa kawsaykunapa llaktamanta pakta pakta sumak kawsayta paktachinkapa. Chaymantami kay yachakuyka ninan minishtirishka karka. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchi.